Pekesa nsaya kariu me ngao kaimba kemeka si liu ya pe, liu ya nsaya ngao. Ngao sa na peng ba. Esi kariu me A, E, U lungsa na ram ba. O pe, O hmang sam tung kia. O kariu me ngao. Mi P, A nuna ba. A pe ka ba prai mi a. E le. W ya, toi ya be mi kan. O pe ka ton na sa. P O N, pon. Pon. P A W N, pon pe bung prai ba. Tama, na ba pia. A W le toi me kam. O pe ka tera me. Ma pe ma ma ka. P A W N pe to nang dang na. Em lo. P O N pon mi ha, semi ha, P ha, O ha, se, A ha, W ya toi me lo, P O mi gam, O bi ga pau ba, O, P O N pon, pon. Ama teri ma ba, ama teri ma, teri ka, tama, teri be yan selung me ha, dik pri ha na ha pe, yan salung pon ka me ama teri ma ba, ri me tang. P O N pon, pon. Som, som, som pon pau hom. Som pon pau hom. C O M som. Som, som. P O N pon. Pau. P A U pau. H O M hom. Som pon pau hom. Mi ya sa tun. B O N bon, C O N son, L O N lom, M O N mon, P O N pon, T O N ton, bon son lom pon mon ton. Mai lok asa. Pon rik van pư hom. P O N pon, R I K rik, V A N van. Van, P Ư pư, H O M hom. Pon rik van pư hom. Pre, pon ko van lua nga prai pe. P O N pon, K O ko, pon ko. Pon ko. Van lua, pon ko van lua nga prai. P O N pon, K O ko, V A N van, van, V A N van. L U A lua. NG A nga, nga, P R A I prai. Pon ko van lua nga prai. Sipui ui lon prai. S E C, P U I pui. Sipui. U I ui. Ui, ui, ui pe. Ya ka sikri me kamera. Ui pe mi khun ton. Ui. Sipui ui lon prai. P R A I prai. L O N lon pe. Sipui ui lon prai. C E S E C, P U I pui, L U I lui, ui, lui bila be. L U I ui, sipui ui lon, L O N lon, P R A I prai, sipui ui lon prai. Mia, som, son kum de, C O N son, K U M kum, kum de, D A E de, som kum de. Na bai ngao. Nuk ko pia ma luk, te kang ke je. Ton karva de. T O N ton, K A R kar, V A va, D A E de, ton karva de. Pe. Nza ter dik prem ba. Som, som pon pau hom pe. Va, kai pon pau som hom pe. Som pon pau kai ba hom. So, ke mena na ya ke nung si pe, bo ha na ha kai ba pon me, pon pau, som kai me pe, pon, pon ye. Tuk me teng tuk ke chai yo, tuk ke an soi pon ye, na yo tuk ke. A, pe. Som ye, a khui de, som pon pau, pla pok. A khui si hom ti, hu, tu ye hu. Bang thang, bang thang, no ye si u de be. Vang mang le. Min so, som pon pau kai hom. Som pon pau. Sem ya sa tun to. Pon rik van pui hom pe. Pon rik van. Kong van pe pe. Si tang yam sa pon rik van si. Pon ko van si pe. Sena van pe. Mi ngai kang betul me tuk van ming si. Pon rik van. Pon rik van pui hom pe. Kong hom ne pe, pui hom pe me sa ya. Kong hom pe pe nai. Pui hom pe pe man. Pon rik van pui hom pe. Ni sa ya pon ko van lua nga prai pe. Pon ko van sa lua nga prai pe. Na ba pe. Kok me lu. Kok sa ven ki ke pe pe, si kok ngi pe, ngi kok sa. Ni kum si kok sa lua ke pe pe, lua nga phi kok si sa. Pe me lu, pon ko van sa lua nga prai pe. Sipui ui lon prai pe. Sipui ui lon pe me sa. Lup pe pe. Lup pe ma sipui ui lon pe me ya. Sipui ui lup prai pe ma. Sau prai pe ma. Sipui ui lon prai pe. Som kum de pe me ya. An som kum nya de ba. Pe, som kum de. Apin thot ba de. Som kum de, kum sura apin. Son sura thot. Son kum de. Son kum de pe. Bong ra de ne, an kok klong sing na, bong no kim ne, son kum de. Khe pia kok de kai. Son kum de. Ton kar va de pe. Chep mui ja ba pe, chep mui mui ye pe sa, ton kar me si thang pe, si thang ye, heng rong pre me lu, kar na ton mi pen ve la pe, pe me lu me tuk ba do, ton kar va de pe. Bom kar sa ham, ton ke sa pe, sum pe man, sa pe man, bom pe man, kai kar pot nak si ke pe, sen man. Pe me lu me ton kar va pe, ton kar va de pe. Me sa kut, ka sek tu tang ba yang ba. Ka riu me ngau, K-A ka, R-I-U riu, M-I mi, ka riu me ngau, pon, P-O-N pon. Som pon pau hom, C-O-M som, P-O-N pon, P-A-U pau, H-O-M hom, som pon pau hom. Bon som lon mon pon tom. Pon rik van pw hom, P-O-N pon, R-I-K rik, V-A-N van, P-U pw, H-O-M hom. Pon rik van pw hom. Pon ko van lua nga prai, P-O-N pon, K-O ko, V-A-N van. L-U-A lua. NG-A nga. P-R-A-I prai. Pon ko van lua nga prai. Sipui ui lon prai. Si, C-I si. P-U-I pui. U-I ui. L-O-N lon. P-R-A-I prai. Pon sipui ui lon prai. Son kum de. C-O-N son. K-U-M kum, D-A-E de, som kum de, ton kar va de, T-O-N ton, K-A-R kar, V-A va, ton kar va de. Ya to ko pe, mai ka riu me, sum, liu, ngau pe, riu me sum. Nya ka ba, ka riu me ka ba, madan da ha di masi, ani chesi na si pa vi kaya. Ntok apa, tok na li wana pa pa, ang pa, na pa tung ba, ayan, tok pi ka, tok pi na ka riu me na ve ka pa, ima tok me ra li ha, ima tok me son sa li le, riu me pre me lung na. Temang me si bebeyong, ara di me tong bebeyong, pem lo me, na lebe na sebe ke, ke terinya mene, krum prai, hap, mai krum be ma.